Shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. KBC online mungga htawn ai lamang kaw Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun na ahkaw ahkang jaw ya Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Nambat lahkawng hku na gaw, tsam ai KBC magam gun ni hpe rai timung chyeju dum ai re. Dai ni htawn tsun na mungga ga baw gaw Hkristu hte myu hte mungdan gaw gap ga, ngu ai ga baw hta Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun na rai nga ai. Lata da ai chyum daw hpe hti na re. Ningpawt Ninghpang laika, daw ba 12, daw kaji 1 kaw na 3. Shaloi Yehowa gaw Abraham hpe, na a buga hte na a amyu, na a nwa nta na pru nhtawm, ngai nang hpe madun dan na ra de ai mung de sa wa u. Ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai, nang hpe ngai shaman ya na de ai rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun na we ai, nang mung chyeju daju tai nga e, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai, na a marang e ga ningtsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu na shajang na mara ai. Lahkawng hku na gaw Galati ni kaw shagun dat ai laika, daw ba 5, daw kaji 6 hpe hti na re. Kaning rai nme law, Hkristu hta e matu gadoi hkam ai lam rai timung, matu gadoi n hkam ai lam rai timung, hpa akyu n nga ai rai nna, tsawra myit hte shachyen ai makam masham hkrai sha akyu rawng nga ai. Ndai mungga hta la kap nna, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun na rai nga ai. Dai ni anhte Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap ga ngu ai ga baw kata kaw anhte rai nga ga ai. Rai jang gaw, anhte Ningpawt Ninghpang laika daw ba 12 kaw yu ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw Abraham hpe lata la ai, amyu mungdan hpe gaw gap na matu hte, Karai Kasang a shinggyim masha ni hpe yubak mara kaw na hkye mai hkrang shaw la na, ga baw lahkawng a matu mara lata da ai lam rai nga ai. Nambat langai hku na gaw, mungkan ga ntsa ai amyu hte, amyu hte mungdan hpe gaw gap na matu mara Abraham hpe lata la ai, kashu kasha jaw ai, ngut jang, masha amyu langai hku na, ring chying ai hku na nga lu na matu, lamu ga hpe jaw ai, ngu ai lam hpe mu lu ai hku re. Lahkawng hku na gaw, Abraham hpe Karai Kasang lata la ai, ngu ai lam hta, yubak ningsin htawng kaw na shinggyim sha ni lawt wa lu na matu, lata la ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai hku re. Dai majaw, anhte Ga Shaka Ningnan, Mahte laika daw ba 1 kaw anhte yu ai shaloi gaw, Abraham a labau hpe gawn da ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Abraham Isak hpe shangai ai, Isak Yaku hpe shaprat ai, Yaku gaw Yuda hte shi a kahpu kanau ni hpe shaprat ai. Dai kaw na ding yang, anhte hti mat wa ai shaloi, daw kaji 15 kaw Eliyu gaw Eliza hpe shaprat wu ai, Eliza mahtang Mahtan hpe shaprat wu ai, Mahtan Yaku hpe shaprat wu ai, Yaku gaw Mari a madu wa Yosep hpe shaprat wu ai, Mari mahtang gaw Hkristu ngu ai Yesu hpe shaprat wu ai. Ndai hku rai nna, ban hte ban, ban 40 jan ai aten ahkying hta, Abraham a aru arat kaw na Madu Yesu Hkristu shangai wa ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, nambat langai gaw, Karai Kasang gaw amyu hte mungdan hpe gaw gap ai, ngu ai hta Abraham hpe lata la ai. Dai majaw, lamu ga hpe jaw ai, ga sadi lamu ga hpe jaw ai. Rai timung, ndai lamu ga hpe kadai gaw gap la ra a ta? Ndai mungdan hpe kadai gaw gap la ra a ta? Abraham hte shi a aru arat ni, ndai ga sadi lamu ga hpe Karai Kasang ga sadi jaw na, tawn da ai, jaw da ai lamu ga hpe gaw gap la ra ai, ngu ai lam sakse hpe gaw, dai ni du hkra Israela amyu a shamu shamawt ai, shanhte a shakut shaja ai, labau lara, shanhte a shakut shaja ai magam bungli ni hta dai ni du hkra mu mada lu ai lam hpe mu lu ai hku re. Rai jang gaw, dai ni anhte myu mungdan hpe gaw gap ai ngu ai hta, dai ni anhte myu sha ni rai timung, Karai Kasang anhte hpe lamu ga jaw da ai, rai timung, ndai hpe anhte kadai makawp maga ra a ta? Kadai, anhte ndai myu mungdan shadip jahpang ahkaw ahkang, tat sum kau sai ahkaw ahkang hpe, anhte kalang bai lu wa lu na matu mara kadai shakut shaja nga a ta? Dai ni anhte myu sha ni shakut shaja nga ai aten ahkying mung rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe jaw da sai, rai timung, ndai hpe tsawm htap hkra, ngang kang hkra, grau na galu kaba wa hkra, Karai Kasang gaw anhte hpe machye machyang bawnu atsam marai jaw da ai. Dai majaw, dai ni anhte myu mungdan hpe rai timung, anhte gaw gaw gap ra ai ni rai nga ga ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung ai aten ahkying hta magam bungli yawng hkra hpe anhte shakut shaja ai re. Lu na, sha na, bu na, hpun na, dai kaw na anhte kaba dik ai myu hte mungdan a magam bungli, lawt wa lu na magam bungli yawng hkra anhte shakut shaja ai. Rai jang, dai anhte shakut shaja ai magam bungli kaw, chyeju kadai jaw a ta, kadai shangang shakang ya a ta? Chyum laika kaw Abraham a sak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi gaw, Karai Kasang shangang shakang ya ai ngu ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Dai majaw, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gawgap ga ngu ai ga baw gaw anhte a matu grai ahkyak ai lam re, i. Gara kaw gawgap na, i, dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa lam hpe gara kaw gawgap na, Karai Kasang a mungga kaw gawgap ra ai. Ngut jang, anhte galaw gun hpai ai mu magam bungli, chyahtum chyalai gaw, dai ni anhte a myu mungdan gawgap ai, myu hte mungdan a lawt wa lu na magam bungli hpe galaw ai, anhte gara kaw mahta na galaw ra a ta? Anhte Karai Kasang a tengman ai kup tsup ai mungga kaw anhte mahta na, anhte galaw gun hpai ra ai, anhte myu mungdan hpe anhte gawgap ra ai, ngu ai lam hpe n-gun jaw mayu ai re. Dai majaw, dai ni anhte myu sha ni hpa n galaw yang, Karai Kasang gaw anhte hpe gara kaw n shaman ya ai, i. Anhte galaw gun hpai ai lama ma magam bungli kaw she Karai Kasang gaw chyeju jaw ya ai ngu ai lam hpe, Israela myu masha ni a sak hkrung hkawm sa lam hpe yu na mu mada lu ai hku re. Dai majaw, anhte Chyum laika kaw anhte yu ai shaloi gaw, anhte yawng chye nga ai hte maren, Noa prat hta shu-u ing ai, i, Karai Kasang gaw Noa hpe wa tsun ai, i, mungkan gaw, mungkan ga hpe shi kashing kamun na re, dai majaw shu-u ing wa na, i, shu-u shi-ing na, rai jang gaw, bum ntsa kaw ngai sanghpaw li gap da ya ai, i, ndai sanghpaw li kaw apyaw sha jawn na, i, shu-u ing ai kaw na lawt mat wa u, nga n tsun ai hku rai nga. Karai Kasang gaw Noa hpe hpaw wa tsun a ta? Shu-u ing na re, dai majaw, i, bum ntsa de lung na, sanghpaw li wa gap u, i, Noa hkan la, i, kasha la kasha masum nga ai, kanam ni marai masum nga ai, shanhte gun hku dum nta marai matsat, i, ndai Karai Kasang a matsun ai kaba la ai magam bungli hpe, i, dai bum ntsa de lung na, tinang a salu salat hte, tinang a lata hte, dai kaba la ai sanghpaw li hpe wa gap ai, i, shaning gade gap kau ai. Shu-u ing na shaloi, sanghpaw ngut ai shaloi, Noa gaw asak 600 ning jan mat ai hku re, i. Ndai hpe yu ai shaloi gaw, dai ni anhte magam bungli, mungkan a magam bungli yawng hkra hpe anhte gaw galaw gun hpai ra ai, anhte shachyen ja ra ai. Dai anhte galaw gun hpai ai, shachyen ja ai kaw she, Karai Kasang a chyeju ngu ai hkan nang ai lam rai nga ai. Dai majaw, Abraham hpe lata la ai, nambat langai, i, mungkan ga ntsa ngang kang ai amyu mungdan hpe gawgap na matu re, i. Nambat lahkawng gaw hpa baw ta nga jang gaw, dai Karai Kasang a, i, sumsing mungdan a lam, i, mungkan ting chyam bra wa lu na matu, ngut jang, masha yawng gaw yubak ngarai kaw na hkye hkrang la ai lam de du wa lu na, kasha shingtai yu hkrat wa na lam hpe Karai Kasang gaw lajang ai lam re ngu ai lam hpe mu mada lu ai, i. Dai majaw, dai ni nambat langai hku na gaw, anhte galaw gun hpai ra ai magam bungli ni yawng hkra hpe anhte gaw dai tengman kup tsup ai Karai Kasang a mungga kaw tsap, dai kaw da hpran le na, anhte gaw galaw gun hpai sa wa ra ai ngu ai lam hpe n-gun jaw mayu ai hku re. Rai jang gaw, anhte gara hku gawgap sa wa na, i, anhte gara hku magam bungli hpe galaw gun hpai sa wa na, ngu ai lam hpe anhte bai myit ai shaloi gaw, anhte Ehpesu hpung sha ni kaw shagun dat ai, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw ba 4 daw kaji 15, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, nga na, chyum mungga gaw, i, anhte hpe n-gun jaw da ai lam rai nga. Dai majaw, nambat langai, tsawra myit hte, nambat lahkawng gaw, tsawra myit hte asak hkrung na, nambat lahkawng gaw, tengman ai ga hpe, i, tsun nga na, i. Dai majaw, tengman ai ga ngu gaw, anhte myit yu ai shaloi gaw, hpaw hpe tsun na ta? Tengman ai ngu gaw, mungkan ga ntsa gaw, Karai Kasang a mungga nga ai, i. Dai majaw, tsawra myit rawng ai wa chyu sha, Karai Kasang a mungga hte, i, asak chye hkrung ai. Tsawra myit rawng ai wa, Hkristan ni chyu sha, i, Karai Kasang a tengman ai mungga kaw hkan nang hkan sa lu ai, ngu ai lam hpe n-gun la tsam yu ai hku re, i. Dai majaw, dai ni anhte galaw gun hpai a nga ai magam bungli ni yawng hkra gaw garaw mahta ra a ta? Dai tsawra myit kaw mahta na magam bungli hpe anhte gaw shachyen ja ra ai. Rai jang gaw, anhte tengman ai kup sup ai, anhte yaw shatawng shada da ai, sak hkrung hkawm sa lam de Karai Kasang gaw anhte hpe lam woi wa na re ngu ai lam hpe n-gun jaw mayu ai hku re. Dai majaw, Galati ni kaw shagun dat ai laika mayat hti sai, daw ba 5 daw ji 6 hta, i, Hkristu hta, Hkristu hta e matu gadoi hkam ai rai timung, matu gadoi n hkam ai rai timung, dai gaw hpa akyu n nga ai rai nna, i, ndai makam masham lam hta, i, makam masham lam hta pyi, i, ndai tsawra myit hte shachyen ai, i, makam masham chyu sha akyu nga nga ai, ngu ai lam hpe n-gun jaw da ai lam rai nga ai. Dai majaw, matu gadoi hkam ai lam rai timung, matu gadoi n hkam ai lam rai timung, ndai gaw hpa akyu n nga ai. Dai ni anhte Hkristan tai ai, i, anhte hkalup hkam ai, i, kalang na anhte hpa baw chye myit a ta? Anhte hkalup hkam ngut jang, anhte htawm hpang na sakhkrung hkawm sa lam, i, anhte jin ngut sai ngu na anhte Hkristan ni chye myit ga ai. Rai timung, anhte hpa baw naw hkan galaw ra a ta? Dai Madu Yesu Hkristu wudang ntsa e si hkam ai wa, matsun maroi mungga hpe anhte gaw hkan nang hkan sa ai, i. Dai majaw, ndai gaw tsun ai, i, ga shaka dingsa na sakhkrung hkawm sa lam hte la kap na tsun da, matu gadoi hkam ai, n hkam ai, kaman lila re, i. Dai majaw, tsawra myit hta hte shachyen ai makam masham chyu sha akyu rawng nga ai. Tsun nga yang gaw, makam masham kaw pyi tsawra myit n lawm yang gaw, dai kamsham ai makam masham gaw kaman lila re, ngu ai lam hpe tsun ai, n-gun jaw ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte hpa baw galaw a ta, i? Anhte hpa baw gaw gap a ta? Anhte gara de myi man yawng a ta, i? Dai anhte galaw gun hpai ai lam yan shagu gaw, i, Karai Kasang a mungga kaw mahta na galaw ra ai. Dai ni anhte kamsham ai makam masham ngu ai kaw pyi, anhte gaw tsawra myit ngu ai lawm ra ai ngu ai lam hpe, i, n-gun jaw tsam yu ai hku re, i. Dai majaw, dai ni anhte yawng hkra, dai ni na mung sa hpyen masa a majaw, i, anhte grai rai na jam jau jam ja nga ai aten ahkying rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang anhte hpe kabai da a ni? I, dai ni anhte 2011 ning kaw na, dai ni 2022 ning a lapran kaw sha pyi, Karai Kasang a anhte hpe lam woi ai, dai ni anhte hpe lam madun ai chyeju law law hpe anhte hkam la nga ai, ngu ai lam hpe anhte sakse hkam mu lu ga ai re. Dai majaw, dai ni anhte amyu hte mungdan a lawt wa lu na magam bungli hpe anhte galaw ai, magam mi de anhte shinggyim masha re ai kyin ai dut ai kata gaw, htawm hpang na sakhkrung hkawm sa lam a matu mara, Karai Kasang a mungga kaw anhte shachyen ja rai na, anhte hkawm sa ai, i. Ning ai ten ni yawng hkra hta anhte gaw tsawra myit hta ningpawt ninghpang tawn na, amyu mungdan a magam bungli hpe galaw ai, anhte kaja nan amyu mungdan hpe tsawra ai myit masin hte anhte galaw ai, gara kaw mahta na ta, Karai Kasang a mungga kaw mahta na, tsawra myit hta ningpawt ninghpang tawn rai na, anhte amyu mungdan a magam bungli hpe galaw ai, rai jang, kaja nan anhte gaw tengman ai ga, i, Karai Kasang a mungga hta asak hkrung ai hte lawt wa lu ai chyinghka ngu ai de, anhte gaw pru wa lu ai ni, anhte byin tai sa wa lu na re, i. Dai majaw, dai ning na anhte KBC a ga baw rai nga ai, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, i. Anhte amyu mungdan hpe gaw gap ai ngu ai lam hta shanglawt ai magam bungli, i, hpyen la galaw ai magam bungli sha n rai nga ai, i, anhte hpaji lam, matut na anhte hkamja lam, matut na anhte nga mu nga mai, lu sut lu su lam yawng hkra gaw lawm nga ai, i. Dai majaw, anhte lam yan shagu hpe rai timung, anhte myit hkrum mang rum rai na, shakut shaja ra ai aten ahkying mung rai nga ai. Dai majaw, dai ni Abraham hpe Karai Kasang lata la ai gaw, amyu mungdan hpe gaw gap na hte, Karai Kasang a hkye hkrang la ai, ngu ai hpe shinggyim masha ni yawng hkra mu lu na, chye lu na, dai kaw hkan nang hkan sa lu na matu rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte amyu hte mungdan a lawt wa lu na magam bungli hpe anhte shakut shaja ai, anhte mungga hta anhte dahpran ai na shakut shaja ga, htawm hpang na sakhkrung hkawm sa lam hpe mung, anhte kyin ai dut ai kata gaw anhte gaw gap sa wa ga, rai jang, Karai Kasang a hkye hkrang la ai, Karai Kasang a shabyin ai, Karai Kasang a tengman ai kup sup ai lam hpe sakse hkam lu ai ni, anhte amyu ni sha n re, kaga amyu law law hpe rai timung, shingnip shingna tai lu ai, lam madun lu ai, i, lam woi lu ai amyu masha ni anhte byin tai sa wa lu na re. Anhte myit ai mang ai pandung de rai timung, shanglawt ai pandung de rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe lawan dik ai hku na lam woi wa na re, ngu ai lam hpe, dai ni, anhte Hkristu hta amyu mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw hta e, ndai KBC online mungga hku na ndai ram mi htawn tsun n-gun jaw ai lam re, yawng hpe chyeju kaba sai.